ہُکُس بُکُس پیش کرتا ہے۔ گجیو تاکس گجیو اسرو سٕنٛزِ محنتہِ کٔر آخرکار اِنسانن خٲطرٕ اکھ بٔڑ کامیٲبی حٲصِل۔ یہِ چھُ اکھ واریاہ اصل سوال، لہٰذا أزکِس قسطس منٛز نِیو أسۍ تۄہہِ تہٕ پننہِ تجسس وٲلۍ سامعین مشن چندریان 3 ہٕنٛز دلیل ؤنِتھ زوٗنہِ ہٕنٛدِس انہِس طرفس کُن۔ چندریان چھُ اسرو کہِ ذریعہ زوٗنہِ ہٕنٛز تلاش ہُنٛد اکھ ناقابل یقین سلسلہ۔ 2018ہس منٛز شروع کرنہٕ آمُت گۄڈنیُک مشن چندریان 1 روٗز اکھ بٔڑ کامیٲبی تِکیازِ أمۍ کوٚر زوٗنہِ پٮ۪ٹھ آب دریافت، پننس آسمٲنی ہمساین سمجھنُک طریقہٕ تبدیل کران۔ مگر اصلی تعجب روٗد وُنہِ تہِ باقی۔ 2009 سالس منٛز لانچ کرنہٕ آمُت چندریان 2 اوس آربٹر، وکرم نامی لینڈر تہٕ پرگیان ناوٕ کِس أکِس لۄکٹِس روباٹ سۭتۍ ڈیزائن کرنہٕ آمُت۔ بدقسمتی سۭتۍ گوٚو وکرمس وسنہٕ چہِ کوٗششہِ دوران رٲبطہٕ تہٕ ہیوٚک نہٕ تتہِ وٲتِتھ زوٗنہِ ہٕنٛز سطح چھِ کینٛہہ لۄکچہِ غلطی کہِ وجہ سۭتۍ منصوبہ مُطٲبق۔ اسرو سٕنٛدِ تمہِ وقتہٕ کہِ چیئرمین کے ہٕنٛدِج یہِ رگہ دِنہٕ واجیٚنہِ کاروٲیی دہشت گرد جنگلات ٹیمہِ ہُنٛد 15 منٹ۔ یہِ دھچکا اوس نہٕ صرف اسرو سائنسدانن خٲطرٕ مایوس کُن بلکہِ پوٗرٕ مُلکہٕ خٲطرٕ اوس اکھ تکلیف دہ لمحہ۔ اسرو گوٚو نہٕ مایوس، مگر تِمو کوٚر پننیو غلطیو سۭتۍ ہیٚچھنُک چیلنج قبوٗل تہٕ کوٚرُکھ فوراً پنُن بیٛاکھ پروجیکٹ چندریان 3 شروع۔ 14 جولائی 2023 کِس قٲبلِ ذکر دۄہ طاقتور LVM3 ہیوی لفٹ راکٹ گوٚو آندھرا پردیش کِس سری ہری کوٹا خلٲیی اسٹیشن پٮ۪ٹھ بے عیب پٲٹھۍ۔ چندریان 3 خلٲیی جہاز یتھ منٛز وکرم لینڈر تہٕ پرگیان روور شٲمِل ٲسۍ۔ خلٲیی جہازس اوس زوٗنہِ تام اور ہائس دۄہن ہٕنٛدِس سفر خٲطرٕ اکھ خاص مشن۔ یُتھ کٔنۍ زن یہِ آو تہتر اگست ڈیڑھہس منٛز ہندوستٲنی معیٲری وقتس پٮ۪ٹھ شامس 6 بجے پیش کرنہٕ۔ وکرم لینڈرن کوٚر وارٕ وارٕ قمری سطحس پوٗرٕ پٲٹھۍ اتھٕ۔ لینڈنگ ٲس یوٗتاہ نرم زِ یہِ اوس باسان زِ زوٗن ٲس پانہٕ خلٲیی جہازس گرمجوشی سان قبوٗل کران۔ امہِ تٲریٖخی لمحہ پتہٕ گوٚو ہندوستان خلٲیی تلاش کرن والٮ۪ن ہٕنٛدِس اشرافیہ کلبس منٛز شٲمِل، امریکہ، سوویت یونین تہٕ چیٖنس منٛز یِمو کامیٲبی سان زوٗنہِ پٮ۪ٹھ وسنہٕ خٲطرٕ روبوٹک دستکٲری سوٗز۔ مگر انتظار کٔرِو، دلیلہِ منٛز بیٚیہِ تہِ زِ یہِ لینڈنگ ٲس باقیو نِش مُختٔلِف۔ امیُک وجہ چھُ یہِ زِ چندریان 3 ووت زوٗنہِ ہٕنٛدِس جنوبی قطبی علاقس منٛز، اکھ یِژھ جاے یتھ نہٕ گۄڈٕ کانٛہہ تہِ اتھٕ اوس کوٚرمُت۔ لینڈنگ پتہٕ اوس چندریان 3 زوٗنہِ ہٕنٛز گرد ٹھنڈ گژھنس پیاران۔ تہٕ پتہٕ آو پرگیان روور لینڈر منٛزٕ نٮ۪بر تہٕ لوٚگ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ پکان۔ امہِ پتہٕ کوٚر پرگیانن زوٗنہِ کِس جنوبی قطب پٮ۪ٹھ دستیاب عناصرن ہُنٛد مطالعہ تہٕ سلفر، آکسیجن، ایلومینیم، کیلشیم تہٕ زیادٕ کینٛہہ موجودگین ہٕنٛز تصدیٖق کٔر۔ سلفرٕچ شناخت چھِ خاص اہمیتٕچ تکیازِ یہِ چھُ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ اکھ نسبتاً غیر معموٗلی عنصر، یُس زوٗنہِ کِس جنوبی قطبی علاقس منٛز موجود چھُ۔ آبہٕ شیٖنٕچ ممکنہ موجودگی چھِ مستقبلٕکۍ زوٗن مشنن تہٕ ممکنہ انسٲنی بستین خٲطرٕ اکھ اہم عنصر۔ یِم نتائج چھِ کائناتس متعلق سون علمس برونٛہہ بڑاونہٕ خٲطرٕ زوٗنہِ ہٕنٛز دریافت کرنٕچ اہمیت اُجاگر کران۔ یُتھ کٔنۍ زَن علمٕچ تلاش جٲری چھِ، انڈین سپیس ریسرچ آرگنائزیشن، اسرو، ہٕنٛدِ طرفہٕ مزید انکشافاتن چھُ عالمی سطحس پٮ۪ٹھ بے صبری سان انتظار کران۔ سہ ماہی ٹائم۔ کیا تۄہہِ چھا پتہ زِ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ آبٕچ گۄڈنٕچ دریافت ٲس اسرو کِس چندریان 1 مشن ذریعہ کرنہٕ آمٕژ؟ امبویسین۔ چندریان 3 ہن کوٚر قمری سطحس پٮ۪ٹھ درجہ حرارت 50 ڈگری سیلسیس پٮ۪ٹھ منفی 10 ڈگری سیلسیس تام کم گژھنُک پتہ، یُس اماہک ہفتہ صرف 88 ملی میٹر بوٚن اوس۔